Kuali teotlaktli notlasoikniwan, namechmotlapalhuia ika miak pakilistli. Nehua notoka Hermilo, ashan tikate nikan itokakan Almeya, altepetl Tekuanulco, Texcoco. Ashan namechmononochilis tlen kitosneki Tekuanulco. Tekuanulco kitosneki ikan kaxtilan tlatoli kanin tekua in yolkame, donde devoran las fieras. Huan Tetzikoko kitosneki ipan kaxtilan tlatoli lugar de detención. Mochi nokniwan huan nehua okion tikasikamati. Amo kitosneki lugar de jarillas, amo kitosneki Texcalco. Tetzikoko kitosneki lugar donde te detienen. Actualmente se podría decir como la aduana, la aduana. Tokolhuan, toachtotatahuan okion techititike. Ikan tonahuatlatol lugar de jarillas mitoa Atsoyatla, Atsoyatla. Acolhuacan noihki moasikamati kanin nemi miak tlaka chichikaktike ikan iakol huan ikan imahuan. Okse tlamatilistli kitosneki atl kanin mokoloa, kanin mokoloa atl. Lugar del agua donde curvea. Ipan okse tonali namechmononochilis tleka motokayoti Tetzikoko. Ashan san ye mochi tlen namechmononochilia. Xtechitakan ihuikpa inin tepos tlanestiloni nikan tikate. Tlasokamati.